Сосы берекеттен Аллах айырмасын. Неме де этпеди болган да? Йок, янъы. Мине, тамада бир соьз айтайык. Как встретили тебя? Снимать этпей салган болыпты. Сав болынъыз, сизге бек разы, суьйтип бизди сыйлаганынъызга. Руслан айтар, Руслан. Дайым да сав болынъыз, насип, берекет сизинъ затынъызга, авылынъызга да, бизим бала ерге сав болынъыз, сав болынъыз, кардашым. Амин, Алла. Хош келдинъиз. Руслан, энди бир соьз айтсак, энди боьлмесин. Хош келдинъиз, багалы конаклар. Сизге келгенинъизге бек разымыз. Неше бир куьн сизди карадык, келдинъиз, суьйиндирдинъиз. Яны Аллахтан тилеймен, сизинъ юрген еринъиз йолынъыз болсын. Ден савлык болсын. Уьйдегилер, куьтер аьел, куьтер сав болсынлар. Дуныяда не яхшылык бар, мен сизге йорайман. Айтсын Алла. Амин, Алла. Мине, Ногай район конаклар келген Канглы авылда. Мине, Адил бир ший айтпага болады, мине. Адилге соьз берейик. Бер, Адил айт, Адил айт, бир-эки соьз. Ассаламу алейкум. Нарман авылдас. Сав бол, Руслан. Мен сени таныйман коьптен бери. Сав бол, суьйтип бизди сыйлаганынъа. Берекет болсын авылынъызда. Амин, Алла. Бирлик болсын, турсын баьримиздинъ де. Не уьшин айтады, элде тил